Qujanami. Ullukkut, ullumi June 3-ngujuq. Tusaayaksat Inuvialuit Nunaanni naalangniarapsinga, aakka, uvanga Lucy Tulugarjuk, naalangniarapsinga Qitirmiut uqausiagut, kisiani Inuvialuit uqausianik ajurama Inuktitut, Amitturmiutut uqallangniarpunga. Ublumi Dodie tamaaniittunnanngimmat, takunairmat uvanga takuniarapsinga. Qujannamiinginna Shirley ilinniartittisaarmat. Lucy Tulugarjuuvunga, pivalliajulirijiuqataullunga, inangiiqsijunga Dodie-mik tamaaniittunnannginninganik. Taakkua uqausiuniartut ullumi pivalliajuit tusagaksat, Shirley Elias Uluksaqtuurmiutaq nalunairniartuq tusaayaksanit nunangannit, taakkualu uqausiuniarmijut Permanent People's Tribunal, nunnguanit pivalliajuliritilluta, taannalu nunalingnit pivalliajut Inuvialuit uqausingattigut tusarniartavut pianilirmigutta. Sivullirmit Inuvialuit upangniartavut Shirley Elias, taanna utaqqijuq. Hi Shirley, qanuippit? Qujanami, quana tamaaniiqatigijunnaravinga. Ii, quyanainni. Tusartilauqtigut tusaruminartunit nunassinnik Inuvialuktun. Uvanga Shirley Elias, Mimirlina Inuvialuktara. Tajva aasiin uqakanngilunga katitsiluangitunga aglaan uqallayunga sivituaqtumik. Ubluq silaqqivialuktuq maani Inuuvingmi. Aglaan qaniqunsingniarmiyuaruuq agmi Friday-mi. Silakput allalilvailluni. Aglaan quviasuktunga ubluq maunga uqallasiblunga qaigama. Qanikkun uvva Inuvialuit nunanganni maani sumi liqaa IRC taamna titirarmattuk. How many years ago? Over 40, 46 years ago, maybe, IRC-kut nunannaktaarmata Inuvialuit quviasaarinniguuyut, they celebrated and aniniarmiyuat, ulapqipkailutiklu, and piuyaqtisilutiklu maani nunaptingni takunaqilutik nunamingni quviasaarinniktuat nunannaaptingni. Tajva aasiin sannaiyavigataqtut Inuit qangma sutjutiksamingnik maani nunaptingni. Silaqqiumalutiqaa nunallaaptingni taamna akpaqpat tikitkuptigu June 5. Tajva aasiin ubluq qulialangniaqtunga quliaksakitkaluarlunga unniin. Ippaksanngaaniin manna upinraarungman sila qiqauvakkaluarami uunaqsiluangittuq. Apibluta aputairaluaqtillugu ippaksaq qanikkun apipsaarmigami sila taimaliyuaq sumi liqaa kiaq tajva. Sila qiqapsangittuaq qangma ubluq tupakkapta silagiksivialungniqtuaq. Unnungmilu uunaqsibluni silakput. Iya, sumi liqaa nunaptingni taimanna aulayungnarami sila allalibluni. Ami unniin inuuniapaluktugut tamaani nunaptingni. Inuit aulatsiaqtaqpaktuat, aullaaqattaqlutik maunga Imaryungnun. Maani Imaryuk, Husky Lakes, Imaryuit upakpagait upinraksautiyaraangatigut. Inuit iqalliqiyaqturvingat. Uvanga aullayuittunga manna sungiutiyuillugu suli paannga uvanga Uluksaqtuumit qaimagama maunga inuuniarviptingnun. Aglaan nunavikgivangnigaa manna inuugurvigiblugulu anaanatsiama mamayaum taimanngaaniin manna. Napaaqtulik inuugurvigivangnigaa inuillu maani ilagiblugit. Tajva taimanittumik aappangma suirutigimmauk tamanna suiqsaaqsinirami maunga nuuttuaq pikani aasiin uvani iluvirvianni iluviqsimayaqput aappaga Wallace Goose. Ilisimayungnariksi taimangaaniin taavunga, taununga Ottawamun ingilrangayaan miitiriaqtaqpaktuaq tamatkuat ITK-kut maliklugit savaqatigiyait Inuvialuit maanga. Tasva aasiin maani iluvilik aappaga taimanittumik maunga nuktiqtuami. Aglaan quyanainni tusaavigivlusilu inuillu uqausiqiyuat. Uvanilu savagvivut maani inuit savagvingat uqausiliqiyipta David Stewart sannaiyautivluta. Tamatsi tamanna angmaqpagaat manna ICS, Inuvialuit Communication Society. Tasva aasiin nunalaaptingni jamboree-raangamiktauq tasva uqausiriaqluusimun Qingalik Jamboree-ptauq taamna Uluksaqtuumi aullaqipkarniarmiyaat piuyarvingattauq ulapqivingat, nunalaapta inmiku jamboree-qsaqpaktuat taimangaaniin kavamapta nunalaavut sannaiyarmatigik sivunniurutiksainik qaitsivlugit tasva inmikuttauq jamboree-lgit qanikkun uvva Sachs Harbour-miut Ikaahungmiut Banks Island inmikuttauq jamboree-ngat, White Fox Jamboree tasva taamna ippaksaq qaangiutimmiuq May atuaqirman jamboree-qpaktuat tatpaani. Uvaniptauq jamboree-ngit maani nunaptingni kinguliriaktaqlutik atautsikun aulavaktuat. Alianaaqpaktuat inuit aksaluutituqlutik naaggaluuniin ungasiktumin tingmitikkut tikittaqluta ilatik takuyaqtuqpagait. Aglaan taamna Inuvialuit Day anginiqsaq nunalaapta nunapta maani inmikuttauq sannaiyaqlutik nunamingni, piuyaqtisivangmiyuat niriqatigiiklutiklu tasva. Alianaivialukpaktuat. Alianaivialuktuq Inuvialuktun uqautsiptingni it's gonna be lots of fun. Supiktitpangmayuk taikitkuattauq Kivataani inuuqatipta alianaitturuuq tasva is sad but uvaguttauq uqautsiptingni quviasuktugut alianaiqpailuni. Taimanaptauq uqautsivut ilaanni supiktisuummata. Anyway, uqausiqput pitqusirinaraptigu ilapta ilisauyutaat quyanaqtuq. Quyanainni Lucy. Quyanainni Shirley, tusaqtinnaptigut pivalliayusinnik, tusaagaksasinni, nunassinni. Quyanainni. Sumiglu taima. Taanna Dodie-ut titiraqsimajanga malikkakku. Ii. Naammaksimmu qujannamiiqpagit nakuujuq. 10 minutes naatpigu? Ii. Naatpa? Naatpuq. Okay. Qilavian. Ii. Tukisiagavinga qujannamiik, tukisiavagillu mikittumik, uqausii tusarniqpuq. Ii. Taimatut inuuqatitit uvanittauq tukisialit, Amitturmiutut uqallaktillunga. Ii. Tusaga. Ii. Atuutiuyallangniaraptan nungusautaagun. Uvva atuun aturniariga Inuvialuktun. Qangali uvanga atuusivatjaiqpik nutaamik ingiya. Ilat kalik kuvea sudik sainik tamaita engeia. Iluik sarlugit, qaumarik sarlugit, atu tinik ani laulugu, nipa laulugu, taimana kuvea nak toko sapiurak engeia nge. Quyanainni, tusarnirpuq. Quyanainni. Iya. Quviasainnik, Jamboree-tingittauq Inuvialuit Days tikinniaraptigu. Taima inu uqausiqsi aturlugu nalunairavit, quyanainni Marialuk. Quyanainni ilvillu. Ulluqattiaquvagit. Ilvillu. Tamapsi, David-lu taamna. Uvanilu David. Quyagivaralu David ikayurmaatit. Tavvauvutit. Ilvillu. Ublaqattiarlutit. Quyanaq, quyannamiik. Tavva taanna Shirley Elias, Inuvialuit Nunangannit, Tusagaksanit nalunairiyuq, nunanganninngaaqtunik. Inuktituuqtillugu tukisigalaktara, tukisigalakłuningalu, quyagivara tamaaniiqtitaugama, Toudi katimayaqtuqsimangmat nunangannut, Inuvialuit uqausinginnik katimajjutiqaqtillugit pinasuarusiriyattinni. Inangiilaukakpara kisianili Amitturmiutitut uqallangniarama iluariyannik. Ilinniaqtisaarmanga Shirley, quyannamiik, uqausinginnik aturasuksaaqpunga pigialisaarłuta tukisiyauyumallunga Inuvialuit Nunangannit. Uqqurmiullu. Taakkua tavva kayusilluta, kayusilirivugut, tavvani Aklak tingmisuurvingat, Aklak Air, taanna Kingalik Jamboree-kkut atuqtauningani 50%-mik akikłigiaqsimayuq, Inuvialuit taakkua upagunnaqullugit Kingalik Jamboree-mut, taikani Inuvialuit Nunanganni quviasuktillugit. Atii upagumanniruvit, akikłigiaqsimayuq 50%-kallangmit, piviqarunnarniarassi. Taannattauq Aklak Air seat sale for Kingalik Jamboree with Uvagut promo. Tautulauqsiuk. Nalunairisimayuq akikłigiaqsimaninganik. Uqausinganni ilaa ayurama, uukturasukkaluaruma tammallangniarama, tukisinanngigiallakłunga, kisianili uqausinni aturniarama. Taannalu Amanda Shortreed, taanna Chief Operating Officer-niraqtauyumut ingilauqtuq May 11, 2026-mit. Iqqanaiyaqatiqaqsimasaaqtuq Inuvialuit Corporation ilagiinut arraagunut 13, taanna ilagiyausimayuq Inuvialuit Trust-kunnit. Shortreed iqqanaiyaqsimalaurmiyuq Paralegal Corporation Secretary-kunnut, government-kunginnut, ikayuqtuqpakłuni katimayinginnut, ammalu inuuqatinginnut, taanna ayunnginninga angiyualuk, suurlu katimaniup timinginnut, maliganginnik qauyimattiaqtuq, katimayiit qanuq auravangmangaat qauyimayaqattiarmiyuq, qanuq inunginnik kiggaqtuisimaqattattiasaaqtuq. Qauyimayaqauqtuq, ukua qallunaatitut uqarniarakkit, her experience including governance, strategic planning, policy management, operational processes, and communication with stakeholders. Taakkua maligait, maligaralaat, katimayiunirmut turaangayut, katimayiunit, ammalu sanavvingni, qanuq aulayauyariaqarmangaat, qauyimayaqattiaqtuq, uqarunnaqlunilu taakkununga katimayiuqatauyunut, nangminiqaqtiuyunut, qauyisaqattarniaqtuq qautamaat iqqanaiyaaksanginnik, aulattiarmangaanginnik, aaqqittiaqsiyariaqarutiklu, aaqqittiakkannirialiit, utsirsurlunigit taakkuninga katimayiinik, ikayuqtiqarluni. Taakkualu katimayiuyut, iksivautauyut, ammalu tukimuaktittiyimmaringat. Quyaliyut, utsirusukkamik, taanna Shorts Reid, ayunnginningit ilisariyausimayut, ammalu piliriyunnattiarniarninganik nalunngittut. Inuvikmit nunaqaqtuq, ilagiik taakkua I'm hearing technical difficulty and it's hard to focus. I apologize. Taannalu, kayusiluta, Gloria Uluqsi, Nunavut Tunngavikkunnut iksivautaqtaariyausaaqtuq, Uluqsi niruaqtaulauqtut inungnut 3000-nut. Uluqsi taanna Whale Cove-miutaksajaujuq, maannaujuq Iqalungni nunaqaqluni. Niruaqsilauqtut taakkununga Gloria Inuqsurmit 3541-ngulauqlutik. Uluqsi iksivautaulirninganit Nunavut Tunngavikkunnut saalaksalauqtuq 19.6%-mik niruaqtaulluni. Taakkua qulingiluat, quliqanngituinnaqtut, iksivautarmut inginnasulaurmiyuugaluat saalagilauqtangit. Taassuminga iksivautarmit iniqarniaqtuq December 2028-ngurasungningani. Taanna iksivautaup ininganut kinguvviqsilauqtuq Paul Irngaut, tukliriyaulauqluni 2633-nut niruaqtauruq. Ammalu Uluqsi sivulliugami tavvani Nunavut Arctic College-mit ilinniarvikjuami. Qikiqtani Inuit Katujjiqatigiikkunnullu nalunairilaurmiyurlu pivalliajuliriyinut, iksivautautillugu, taimaturuuq sanngiktivaalliriarniaqpanga taanna inigitilluniuk, inuuqatinilu ikajurumallunigit, naalaqattarniaqlunigit inuit nunalingni, kisumik takujumajaqarmangaanginnik, kiggaqtuigami inungnit taakkuninga, taima aksururumajuq, takujaujumayunik pilirijumalluni. Taanna niruarniq saqqililauqtuq Jeremy Tunraluk iksivautangannik piilauqtillugu, arraani, arraagugijatta pigiarniani. Taannalu taima niruaqtaugamik, niruariaqtuqsimajut $100-mik kiinaujamik, niqitaarunnautimik, tunijaujunnalauqtut. Taakkua niruariaqtuqtut katilimaarlutik 72.4%-mik niruariaqtuqsimajut unuqtigilauqtut. Alianai quvvaqpaallirmat taakkua niruariaqtuqsimajut. Taakkualu taima uqausiuniarmijut, aksururnaqtuugaluat kisiani tusarialiit. Permanent People's Tribunal, taanna taiyauyuq nunaqaqqaaqtunut inungnut kiggaqtuillutik, nunarjualimaami kiggaqtuiyiit, nunalingnut upakpaktut, Canadamiilaurmata, Montrealmi, ullunut tallimanut, uqausiuniarmingmat. Nunnguani tallimanganni uqausiulauqtillugit iqqaqtuiyiit nalunairilaurmata. Taissumani aanniqtauvalauqtuit Inuit, Iqqilillu, Métis-lu, ilinniariaqtitauvaktillugit, ammalu nunamik, timikuluit, nutaqqat timingit nalunaiqtausimanngittut, amuyaulauqsimangmata. Taimanganit taakkua gavamatuqakkut qanuiliukkannilaunngillutik, 94 piqujivungaarutiit saqqititaulauqtillugu arraagut quliulauqtut. Taakkua ilinniariaqtitauqattalauqsimajut qaujimalauqtuugaluat, kisianili tusaumalaungittut unuqtualuungmata. Qallunaat, inuuqativut ilaa, inuungikkuni iqqiliungippat, tusaumangittut unuqtualuulaurmata. Tamaunga nunattinnut tikisimajut. Kisianili taakkua nalunairililauqtut, pivalliajulirijiit, pivalliajuit miksaanut, nunaqaqqaaqtut miksaanuungagaangamik uqausiugajunginninginnik. Uqausiuqattaqpallialitainnaqtuq, uqausiujaraangamilu mikittukulungmik nalunairivakłutik, nalunairikkannirunnaraluaqtillugit. Ammattauq taanna uqausiulilaurmijuq, nunaqaqqaaqtut arnait qitungaksanginnik nuqqaqtitauqattalaurmata ilaannikkut uqautjaungillutik, nalunarunniiqłuni singaijunniillininganik, nalunairilaurmijut taimaittunik ammattauq. Taakkua qunujurniaqtauqattaqtuviniit pukiqtalinut nalunairiqattaraluaqtillugit, uvvaluunniit tuksiaqtulirijikkunnut, tuksiaqtulirijiit pinginniraillutik, uvvaluunniit suqutiksangillutik, nalunairijuniugaluaq. Aksururnalauqtuq naalaktillugit pinasuarusilimaaq. Taakkua nalunairilauqtuit iqqaqtuijirjuat, arvinillillu marruuk, tikititausimajut taikanngat, Europe-minngaaqtut, America-minngaaqtut, Canada-minngaaqtullu iqqaqtuijiit, naalaktillugit nunaqaqqaaqtunit, atuqattalauqtunit taissuminga, taissumani ilinniariaqtitausimatillugit, ammaluunniit aanniarvingmiitillugit, aanniarvingmiit akunialuk, atuqattaqtavininginnik pinirluktautillugit, nalunairisimajut tamakkua arraagu gavamatuqakkuttinnut nungutaulaarmata ilaa talitaulutik, piijaqtaulutik. Nalunairilauqsimanniruvit Truth and Reconciliation-liritillugit taissumani. Taanna sulijunit nalunairititaulauqsimangmata arraagut quliuliqtut aniguqsimaliqpuq, taakkua nunaqaqqaaqtut nalunairiqattalauqtillugit, 94-nik piqujivungaarutinit saqqitittilauqtillugit, immaqa tallimanik atuqsimaliqtut, mikittunik, atuqsimakkannilluariaqaraluaqtillugit. Taimanna taanna Permanent Peoples' Tribunal saqqililauqtuq, ajauqtuikkanniqullugit gavamatuqakkut pilirikkanniriaqarninginnik, ikajuqtiksanik ikajuutiksaniklu saqqitittikkannirlutik, nunaqaqqaaqtunut turaangajunik, suurlu aniattivingmun mamisarnikkut aturlutik, uqallaqatigiingnikkut, kiinaujaqtigut ikajurlutik, saqqitittikkanniqujijuugaluat, ammalu nunarjuarmiut tusaumatitaukkannirlutik, qanuq tamakkua Inuit, Iqqiliillu, Métis-llu pijaulauqsimangmangaat taimanganit 1900 pigiaqtillugu maannamut tikiłłuni, taimaak taijaujuq genocide qallunaatitut, Kanadaguuq taanna inuaqsisimaliqtuq, uvvaluunniit aqsaaqsisimaliqtuq uqausittinnik, iliqqusittinnik, arraagugasait taakkua katillugit. Taanna nalunairilaurmat genocide-guuq taanna taijaujuq inuaqsiniq, tuquuttiniq, imanna atausirmik arraagu iluani, arraagu tallima iluani, taimannatuinnaungimmagguuq, kisiani arraagugasait taakkua maliklugittauq pijunnarmingmat, taimaak taijaulilauqpuq. Kanadami gavamatuqakkut genocide-qaqtuviniit Inungnit, Iqqilingnit, Métis-niklu qaujimagaluaqłutik tammaqtut, kisiani taakkua aaqqiktausimajut, uvattinnut, aqsaaqtaugialauratta Inuktigut, Iqqiliillu, Métis-llu, iliqqusittinnik, uqausittinnik, ammalu aullaqtitauvakluta Iqqiliit nunaannut, ilinniariaqtitaulluta, uvvaluunniit aanniarviliaqtitaulluta, ammaluunniit aqsaaqtaullutik qitungarijaujut, anaanangat, ataatangat anginngikkaluaqtillugu, aqsaaqtaujaraangamik qallunaanut tiguaqtauqattarnirmata. Tamanna aksururnaqtuq, isumaalungnaqtuq, utirviunniruvit, uqalugunnautitaqaqtuq taikkununga isumaalungniruvit, saqqijaaqtitauqattalauqtuq uqalugunnauti isumaalungnaqtunut. Qujannamiik, taanna taima tautungnialirmijasi nuqqangaarnittinni, Imniarvik, innarnut aullarviusuuq qallunaatitut, Inuvialuktut, Imniarvik Elders Camp. Taanna 2 minutes. Trying to make it through this life. Qujannamiik, taakkua tavva pivalliajut. Taanna uqausiusaaqtuq titiqqaq. Taikani innait katiqattaqtut National Park-min. Taimaak qangatallutik ilaa upaktitauyunnaqtut innait nunaqaqqaaqtut Inuvialuit-miut, tupirmiillutik katiqattaqtut innait. Quyanamiik upaktitauyunnarmata. Taannalu Canada 2026 wildfire season-nguniraqtauyuq. Taakkua napaaqtulingmiut ikigutjiqattaqtualuungmata. Pigiarnasaarluni, pigialitainnarivuq. Taakkunanngat nunalingnit uqquuqattarmat nunarjuarput, uqquusimatjuumingmat, uunaqsisimatjuumingmat, British Columbia-mit ikualayunik nunangat ikualagutjiqattaqsimayuq July piluaqtumi, taikanilu Ontario, Southern Ontario-mit, Quebec-millu, uqquuninganut, uunaqsisimatjuumininganut, utjiqsuquyauvusi, ikiqattatuinnariaqarninginni nunalingitta qanigiyanganni June-mit. Taannalu 18,000 hectares ikisimaliqtut, taakkua arraagut 10 takunnguarlugu 519,000 hectares-ngulluni arraagugiyattinni. Canada-limaami 65-nguyut ikirjuaqsimayut, ikisimayut ilaa nunalinginni, arvinilit taakkua immaqa ikiluarnikumut ulurianaqsisimagillutik. Gavamatuqakkut 10-nit taakkuninga qanunguna firefighters tingmisuungat, qamittitinasusuut ikualayunit, ilagiaqsisimaliqtut, ikayuqtauyunnaqullugit ikualaviusimayut. Taanna El Niño aktuqtausimangmiyuqtauq tavvani ikualayunit. Taakkua nunalingnit tusagaksat. Ikayuqtauyariaqarniruvit will miksaanut, taakkua suurlu kiinauyait, kiinauyaliarivaktatit, qanuq sivuniksarilaaqtarnut aaqqiktausimaniarutik, will-nguniraqtauyuq. Ilagiyausimalutit, ikayuqtauyumayunnaqtutit taassumunga will miksaanuungayumik, taakkununga kiggaqtuiyiuyunut. Takuyaqturunnalaaqtutit Sherwood Park-mut, Alberta-mit, ammalu Calgary-mit, Alberta nunaanit. Sherwood Park, Alberta-mit taikani June 7-mit 9-mut. Cooper Regel LLP, 77 Chippewa Road, 9-mit 12-mut, ammalu 1-mit 6-mut. Taikanilu Calgary-mit, Alberta-mit, June 10-mit 12-mut, Inuvialuit katutjiqatigiit titirarvinganni. Nanuq Boardroom, 10th floor-ngannik. Tappaunga mayurarvikkut 10-ngannut tikillutit, 110 9th Avenue, 9-mit 12-mut, ammalu 1-mit 6-mut. Inuvialuit nunaqaqqaaqtut ikayuqtauyumagutik will miksaanut, kiinauyait piruqsuarniup, sivuniksarilaaqtannik kiinauyaqalaarumaguvit, ikayuqtauyunnalaaqputit. Taannalu Imniarvik Elders Camp poster. Taikani innarnut, Aklavikmiut, Inuvik ammalu Tuktuyaaqtuuq. Tingmisuukkut upagunnalaaqtut Ivvavik National Park-mut, taikani Imniarvik McPherson nunaani tupirmiittunnalaarlutik. Taakkua imarmut aturunnalaaqtut, suurlu niqiliurumagutik imaq taanna atuinnaulaarluni, qaummaqqutiqaqturluunniit. Taikuuna tingmisuukkut qulimiguulikkut qangatajunnalaaqtusi, ilaujumanniruvit apiqqutiqaruvilluunniit. Nunalingni sanajigijasi Community Corporation apirijunnaqtusi taanna piviqarumaguvit, qaujigiarumaguvilluunniit June 5-ngurasungningani. Taikunga apirijunnaqtutit iqqanaijaqtissinnut. Aklak Air seat sale. Taanna tingmisuukkuusuut, Aklak tingmisuungat, quviasuklutik nalunairilirmijut 50%-mit akikligiaqsimalaarmat, Ulukhaqtuurmiutanut arraagutamaat atuqtauqattaqtuq. Qingalik Jamboree arraagugijattinni quviasuktillugit katinganiq tamaani June 11, 12, 13 amma 14-nguliqpat, ilaujumaguvin nalunairunnaqtutit qanga taikungarumangmangaaqpit Jamboree-mut. Ilagijaulutillu taakkuninga nunalingnit Inuvialuit nunangannik ammalu qitungatit ilagijaulutik taakkunangat nunalingnit angajuqqaat qitungarijaujut nalunaiqsisimagutik ilagijaunirminik 50%-mit akikligiaqsimajunnaqtut. Quana taakkua IRC-kkut, Inuvialuit Regional Corporation, taakkuninga angiqsimangmata akikligiarunnautimik taakkununga nunaqaqqaaqtunut Inuvialuit nunanganni. Apirijumaguvit taakkua nalunairviujunnaqtut UCC titirarvingat, sanavvingat. Taanna uattiaq katingaqatigijunnaqqaugakku Shirley, ilinniaqtigalaaqqaumaanga saqqingitilluta suli uqausinginnik. Ajjigingittiaqtaanik uqausiqaramali Amitturmiutaullunga, Iglulingmit Sanirajangmillu pirurnikuullunga. Inuvialuktut uqarunnannginnama taimatuq tukisivassinga, tukisiangikkussi Dodie utilaaqtuq tukisialaarassiu. Ilittivaalliqqauvunga ullumi Shirley-mik, qujannamiik. Taannattauq nalunairiqqaugivuq Shirley Uummarmiut ammalu Sallirmiut ajjigiingiarjuktattinnik uqausirmit. Taanna ullumi uqausiujuq tuttuvak. Taassuma Dodie-up uqausingattigut tuttuvak, moose. Ammalu Shirley-up uqausingattigut ajjigivara tuktuvak. Dodie-up uqausiatigut tuttuvak. T-U-T-T-U-V-A-K. Moose. Tuktumik anginiqsaaluit nakjuqquqtullutik. Nunangannit inuummijut, ila nunanganirmiutaumijut, uvattinnili Amitturmiutigut tuktuvaqanginnatta, kisiani tusaumajuvut, inuit upaqattautiqattalaurmata inuuqatinginnut, tusaumajaalukput tuktuvak. Taimaippuq. Word of the day in Inuvialuktun for this week is tuktuvak in Shirley and my dialect. And in Dodie's dialect, it's tuttuvak. Tuttuvak. It's a lot like tuktu, caribou, but it's much bigger than tuktu, caribou, and it's called tuttuvak. Tuttuvak in Dodie's dialect. And Shirley and my dialect, tuktuvak. So depending on which region you are in, which community you are in, we would understand each other, but slightly different. Ours with K, and with Dodie's dialect in Inuvialuit region, double T, T-U-T-T-U-V-A-K, tuttuvak. Qujannamiingujusi, qujagivaralu Shirley Elias, Inuvialuit nunanganinngaaqtuq, nunalinginnik pivalliajunit nalunairisaarmat. Taanna Inuvialuit Pivalliajut, naalaktillusi qujannamiiqpassi. Lucy Tulugarjuuvunga, inangiqsisimallunga Dodie Malegana-mik ullumituinnaq, utilaarmijuq pinasuarusirilaaqtattinni. Qujannamiik, ulluqattiaquvassi, pinasuarusiulaaqtumi taimatuq saqqijaalaarmigutta utilaaqpusi. Facebook-kut saqqiqattaqtugut ammalu YouTube-kut. Pinasuarusirijatta nunnguani nuqqangaqtillusi taqaiqsittiarniaqpusi. Qujannamiik, Lucy Tulugarjuuvunga.